Ma phung ueh măt păng uănh. Tơlah phung tông păr plơ̆ sĭt ta klơ trôk, phung rmăk biăp tâm lah ndrăng khân păng. Kay lŏng he hăn ta ƀon Betlehem uănh nau hŏ tât jêh, tâng nâm Kôranh Brah mbơh jêh ma he. Khân păng hăn ma nau ndal tât ta ƀon jêh ri khân păng saơ H'Mari, Yôsep jêh ri kon se jê̆, bu bêch tâm hip gơ̆ ndrôk. Jêh saơ khân păng nkoch bri mâm nau bu mbơh jêh ma khân păng di ma kon se jê̆ nây. Lĕ rngôch phung tăng nau phung rmăk biăp nkoch bri geh nau hih rhâl dadê. Ƀiălah H'Mari nhŭp prăp lĕ nau nkoch bri nây tâm nuih n'hâm păng. Trong 22. Trong 20. Phung rmăk biăp plơ̆ sĭt, khân păng măt tŏng tâm rnê Brah Ndu, ƀiălah lĕ nau khân păng tăng jêh ri saơ di tâng nâm nau bu mbơh ma khân păng. Ta nar pham bu koh ntô kon se jê̆ nây, jêh ri amoh păng Yêsu tâng nâm tông păr ueh mbơh lor ma mê̆ păng dôl ntreo. Ri saơ lah ueh ma Brah Ndu jêh ri tăng nau bu nkoch nau bu deh ma Yêsu Krist aơ khlay ngăn. Yor ri yơh, tơlah mâu geh Kôranh Brah Yêsu Krist aơ păng jŭr deh neh ntu jêng he kon bunuyh ma he ƀơ̆. Ŏk bunuyh mâu tên Kôranh Brah nar aơ. Khân păng chroh đŏng, khân păng chroh ma Brah Ndu. Ƀiălah gĭt lah Brah Ndu dơm, khân păng Muslim he saơ yơh. Gĭt lah Brah Ndu, ƀiălah khân păng mâu tên, mâu sŏk dơn tă bơh Kôranh Brah Yêsu Krist. Yor ri yơh, he saơ jêh dah kon bunuyh ŏk păng geh nau vĭ. Ƀiălah ta nau ndrus ƀon nau Brah Ndu ngơi lah Yêsu aơ jêng ntŭng. Tơlah mâu geh păng he mâu dơi hăn tât tâm Brah Ndu. Ma ƀơ̆ Brah Ndu he saơ lah păng jrat ang, he mâu dơi tât tŭm ma Kôranh Brah, Brah Ndu nây. Yor lah geh Yêsu aơ păng nâm bu săk bunuyh 100%, dah săk bunuyh 100% păng jêng nau Brah. Yor ri yơh, geh Kôranh Brah Yêsu Krist ma dâng păng mbơh ngơi tâm ban ma he đŏng, geh nau ji tâm ban ma he đŏng, geh nau tâm ban lah sĭ ngot sĭ ngit tâm ban he đŏng. Yor ri geh păng ma he dơi tât ma Kôranh Brah. Păng mbơh, păng gĭt, bơh păng jêng gŭ tâm trôk. Tơlah mbu nâm mâu chroh ma Kon, mâu geh nau rêh. Yor ri yơh he maak ngăn ngên, nar aơ he tăng nau ôh păng nkoch bri, nau ƀah du năm, he gŭ tâm nau rêh he, tâm neh ntu tâm du năm ma lao nây. Ŏk geh nau tât, ŏk geh nau ji, ŏk nau. Ƀiălah tâm he nây, he geh Brah Ndu. Brah Ndu mâu chlơi he. Brah Ndu mât ma he ăp mông ăp nar. Nđâp tơlah he geh nau ji, he geh nau kuet, he geh ŏk nau, nâm bu lah kơt pă sĭt Việt Nam, kơt ôh pă sĭt Việt Nam, ƀiălah ŏk nau tât, nau ji, nau uh ah tâm khân, tâm ban lah geh nau têh, tâm rnăk sa kơt ri yơh. Geh nau he lŏ ah ma Kôranh Brah, kơt nau he mbơh sơm. Kơt nau he mbơh sơm, jêng Brah Ndu ma mât ma he. Lah he mâu geh nau mbơh sơm, kơt nau lah êng geh nau tât. Geh nau mbơh sơm nây Brah Ndu mra gŭ ndrel. Păng lah mbu nâm kuăl amoh gâp, gâp mra gŭ ndrel. Ƀiălah he kuăl ma Kôranh Brah ăp ôi măng nây. Kôranh Brah mra gŭ ndrel ma he. Yor ri yơh, ma nau he kuăl, ma nau he dăn. Lah nau dăn kơt nau Mathiơ kô 7 trong kô. Mbu nâm dăn ma gâp mra geh. Joi mra saơ, goh mpông gâp mra păng ăn. Nây nau khlay nau Kôranh Brah. Tơlah he mâu geh dăn du ntil lah đă Kôranh Brah mât ma he, đă Kôranh Brah chă njrăng he, đă Kôranh Brah dơi uănh nau rêh jêng he ăp ôi măng, he mâu geh nau ueh. Gâp mân he geh nau, ŏk geh nau tât. Yor ri yơh gâp tơ hŏng nkoch bri đê̆ nau ri, kơt geh nau tât gâp tât mâu ăn. Ƀiălah tâm ôi nây gâp hăn kan, gâp mâu geh nau mbơh sơm. Yor ri yơh, nau tât nây nâm bu mrêh măt, mrêt dơm. Yor nau he kƀah nau mbơh sơm, kƀah nau rnơm ma Kôranh Brah. Jêh lah Brah Mhĭk păng ŭch ngăn gay ma he geh nau lah hôm mbơh sơm, lah hôm geh nau khân may rƀŭn, lah hôm geh nau khân may rtum. Păng ŭch ngăn dơm, păng maak ngăn. Lah geh nau he mbơh sơm, păng nuih ngăn. Ri nau Brah Mhĭk nau kan păng, nau kan gay ma ƀư nkhât kon. Păng mâu ăn ôh he hăn tâm Brah Ndu, păng mâu ăn ôh he gay ma dăch nau hăn rƀŭn nau mbơh sơm, păng ăn he gay ma. Ơ Kôranh Brah Ndu Yêsu Brah Huêng Ueh, pe Brah jêng nguay. Nar aơ jêng nar nguay tâm lơ 25, tâm năm 2023. Hên kah gĭt tâm nar may jŭr deh ta neh ntu aơ jêng gâp, jêh tâm ur kon oh kon, jêh tâm rnăk nor gâp, jêh tâm lĕ rngôch phung chroh, tâm ăp rnăk, tâm lam ntŭk đŏng, ơ Kôranh Brah. Nar aơ hên kah gĭt ba phung mui mprơ, ba phung nau răk, ba phung sông sa, ba phung âk nau pâl rlưn, tâm nar vơt dơn amoh Yêsu Krist. Nar aơ kah gĭt jŭr deh. Nar aơ may hŏ saơ jêh tâm rnăk nor gâp, tâm bơh bôk năm tât lôch dŭt năm, âk nau găn tât âk ndơ geh, yor may gŭ ndrel, yor may nkah ma hên đŏng, blao jru năp kâp gân tâm nar may mra lŏ văch, tâm nau may ngơi nar aơ, ơ Kôranh Brah. Tâm ndrom samƀŭt Mathiơ 1, Luk 1, mpa nă. Nar aơ, ơ Yêsu, may jŭr deh ta neh ntu yor ma nau tih kon bunuyh âk brah mhĭk ndơm. Yor ri nar aơ hên chroh ma may jêng nơm tâm rklaih, hên chroh ma may jêng ntŭk hên nsing nau rêh. May yŭt nau rêh jêh ri nau khĭt, nau tâm rklaih, nau yô̆ may hôm rŏng ƀaƀơ tât nar may lŏ văch. Tâm măng a, ơ Brah Ndu, gâp jêh ri lĕ oh kon, kon sau, kon klai gâp jêh ri nđâp ma lĕ rngôch. Nar a hên tâm gop nau mbơh sơm, hên mpăl nkoch rnăk nor gâp ta năp may. Hên mbơh sơm jao nôk nor oh kon, kon sau ma mi Tri, oh kon khân păng, Smuăt oh kon khân păng tâm du ngih Brah. Hên a ta Sơlot a ăt may pŭn đêl, tâm a hên mbơh sơm jao mông a ta năp may, lor hên gŭ lu păr lơn, hên mbơh sơm ma Yêsu Krist. Amen. Hên pŭn chroh, gâp sŏk dơn may, dăn may yô̆ an tâm nau tih phung hên ôh. May kăp kơl hên, may mât mơh hên ăp mông nar, hên đăp mpăn tâm Kôranh Brah nơm. Lah ueh ma may ơ Brah Ndu, kon mbơh sơm. Măng a hên tâm gop nau mbơh sơm, hên maak ngăn ngên may njŭn leo rnăk sa mi Tri, Simon mi Tri lĕ kon sau păng. Rnăk sa bơh Samut lĕ oh kon, kon ur kon păng. Rnăk sa kon klai gâp nơm tâm gar ndŏk, si Tơtê, oh Kuin, si u păng, ơ Kôranh Brah. Brah Ndu gŭ ndrel si kon gâp bơh Kai, bơh Kăn, bơh ăt may nhi. Si oh gâp may na, jêh ri kon klai gâp êng he nơm. May gŭ ndrel ơ Kôranh Brah, lĕ rnăk sa khân păng pŭ hăn kan pah mĭn lơ vin săk nsong. Brah Ndu Brah gŭ ndrel, may pa năp hên tĭng pa kơi, ơ Kôranh Brah. Tâm gar ndŏk hên gŭ ơ Brah Ndu, tât năng hên maak, tât năng hên rngot, tơlah hên mâu geh Brah Ndu, hên mâu geh nau đăp mpăn. Hên geh Kôranh Brah yơh, may ăn hên nau đăp mpăn ơ Kôranh Brah. Hên găn lĕ nau lăng uănh, jrô têh ta năp may. Dăn may yô̆ an ơ Brah Ndu, may kơl đŏng năm pa năp, hên ngat năm mhe, khay mhe năm pa năp, may rgâl nuih n'hâm mhe, săk jăn hên mhe. Ơ Mbơ̆ ơi, may gŭ ndrel, may deh tâm nuih n'hâm hên, deh tâm ngih vâl hên ơ Kôranh Brah. May yô̆ nach an lĕ nau tih hên, ơ Mbơ̆. Măng a hên tâm gop nau mbơh sơm, lĕ nau gâp nkoch bri, mâu di, mâu nâm, mâu rĭng, mâu găl, may yô̆ an ơ Kôranh Brah. Gâp lah ueh may hô ngăn ngên, tâm măng a njŭn leo oh nur ndŭl mpôl gâp đah dăch ngai. Hên tâm gop ndrel nau hên mbơh sơm, hên vơt dơn nar may jŭr deh, ăn hên maak ndrel ma may, ma lĕ nuih n'hâm, ma lĕ săk jăn, ma lĕ huêng sreng hên ơ Kôranh Brah. Hên lah ueh may. Neh ntu a may ton ntŭk hên gŭ njưh, ntŭk hên veh bĭch gŭ rlu ƀât lât dơm, mâu geh jŏ jong. Tâm ƀon bri đăch jêh geh nau rêh n'ho ro. Mbu nơm nuih n'hâm kloh, păng mra gŭ rêh n'ho ro ndrel ma Brah Ndu. Mbu nơm tih mhĭk ƀă ƀach gâp mâu gĭt năl. Nar a ơ Brah Ndu, nđâp lah hên chroh jŏ năm, hên mâu gĭt vât gĭt rbăng ơ Kôranh Brah, may yô̆ nach an. Tâm măng a Brah Ndu, gâp jao nau rêh gâp ta năp. Lĕ oh kon rnăk nor, kon tăn, kon sau, oh klai ơ Mbơ̆. Ăn hên mĭn ndrel nau hên gŭ rêh a ơ Kôranh Brah. May đă hên gŭ njrăng gŭ rngai, hên mĭn ndơ rngai săk neh ntu a jêng ndơ rai ro. Haleluya, Kôranh Brah, may kơl rnăk sa lĕ oh kon gâp dăch ngai, kon sau ăn hên rĭng ndrel ma may ơ Kôranh Brah. Năp pông kơt pông rêh may lah ơ Brah Ndu. Dôl khân may gŭ rêh, ăn khân may tâm rngot tâm gop. Tĭng joi hăn nau chroh geh nau rêh khân may. Lơi mĭn ôh ndơ neh ntu jêng ndơ rai ro. Nar a hên mĭn ndơ nar may lŏ văch ơ Brah Ndu. May ton âk nau lư n'gar neh ntu, nar a hên mâu gĭt mông nar hên gĭt. Brah Ndu ơi, nar a may yô̆ an kon lor lơn, yô̆ lĕ rngôch oh kon, kon klai, kon sau, oh nur ndŭl mpôl gâp ơ Kôranh Brah, hên maak ndrel măng a. Hên jao lĕ nau hên nkoch bri tih, may yô̆ ti neh kơl ơi Mbơ̆. Hên lah ueh may Mbơ̆, sơm yơh.